အဝဲတနံၤညါအံၤ တဲဘၣ်ဃးဒီးထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့အဂ့ၢ်န့ၣ် ပနၢ်ယီယပာ်လီၤန့ၢ်အမံၤလၢ တၢ်လဲၤကျဲဆူထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့မ့ၢ်နီၤ, လၢကီၢ်သူလ့ၤတၢ်သဘျ့မ့ၢ်နီၤ. အဝဲန့ၣ် တနံၤညါန့ၣ် ကတဲဘၣ်ပျး တကး general knowledge မ့ၢ်နီၤ. အဝဲန့ၣ် မ့ၢ်ကွၢ်လၢတၢ်စံၣ်စိၤတဲစိၤန့ၣ် တၢ်လၢဟီၣ်ခိၣ်ချၢအံၤန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ. မ့ၢ်ကွၢ်လၢတၢ်စံၣ်စိၤတဲစိၤန့ၣ် တၢ်လၢဟီၣ်ခိၣ်ချၢအံၤန့ၣ် ပတဲလဲၣ် ပှၤဟီၣ်ခိၣ်ဖိန့ၣ် တၢ်အိၣ်မူန့ၣ် စးထီၣ်သးလၢတဃၣ်ပူၤလီၤ. စးထီၣ်သးတဃၣ်ပူၤ ကိးဝဲဒၣ်လၢ 3 million year ဝဲဒၣ် BC တချုးလၢကိးဝဲဒၣ်လၢကစၢ်ခရံာ်အအိၣ်ဖျဲၣ်အီၤန့ၣ် လၢချၢပှၤဟီၣ်ခိၣ်ဖိန့ၣ် စးထီၣ်တၢ်အိၣ်မူန့ၣ် ပတဲလဲၣ် ဆီတလဲသးလီၤန့ၣ် လဲၤလၢတဝီ သူၣ်ထီၣ်ဝဲတဝီမ့ၢ်နီၤ. အဝဲန့ၣ် တုၤလၢစးထီၣ်သူၣ်ထီၣ်တဝီန့ၣ် အဝဲန့ၣ် ပှၤဟီၣ်ခိၣ်ဖိန့ၣ် မ့ၢ်တဲတၢ်ကတိၤလၢလၢာ်န့ၣ် တၢ်ဒုးတၢ်ယၤန့ၣ် စးထီၣ်အိၣ်ထီၣ်လံ, တၢ်အ့ၣ်လိာ်ဝါလိာ်သးန့ၣ် စးထီၣ်အါလံဖဲန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ. နာ်က့လၢတၢ်ကပၢလီၤသး တၢ်ကပၢလီၤသးလၢ ဒုးလိာ်သးန့ၢ်လီၤ ကပၢလီၤသးတအိၣ်ဒံးဘၣ်. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ကဒါက့ၤဖဲ 332 BCE န့ၣ် အဝဲန့ၣ် စးထီၣ်ဖဲန့ၣ်န့ၣ် စီၤပၤန့ၣ် စးထီၣ်အိၣ်ထီၣ်သးလံနီၤ. တုၤလၢစီၤပၤအိၣ်ထီၣ်သးလီၤန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးစီၤပၤအခူဝ့ၢ်ကရၢၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် လၢခံလီၤန့ၣ် ပတဲလဲၣ် တၢ်ဒုးတၢ်ယၤန့ၣ် စးထီၣ်အိၣ်ထီၣ်လီၤ. တၢ်ဒုးစးထီၣ်ယၤအိၣ်ထီၣ်လီၤန့ၣ် ပတဲလဲၣ် စီၤပၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် လူၤဒုးလိာ်သးလီၤ, ဒုးလိာ်သးမ့ၢ်န့ၢ်လီၤဒီး ပၢလီၤသးလီၤ, အဝဲန့ၣ် လဲၤဝဲညါန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ. အဝဲန့ၣ် စးထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ပတဲလဲၣ် 332 BC န့ၣ် တၢ်ဒုးတၢ်ယၤန့ၣ် စးထီၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢန့ၣ်လံမ့ၢ်. အဝဲန့ၣ် အိၣ်ဝဲ နာ်က့န့ၣ် ပတဲလဲၣ်မ့ၢ် တုၤတၢ်ဒုးတၢ်ယၤန့ၣ် စးထီၣ်မ့ၢ်လီၤန့ၣ် ပတဲလဲၣ် စးထီၣ်ဖဲ 400 478 AC စးထီၣ်ဖဲကစၢ်ခရံာ် ပတဲလဲၣ် ကစၢ်ခရံာ်အိၣ်ဖျဲၣ်ထီၣ်ဝံၤလီၢ်ခံ 478 AC န့ၣ် အဝဲန့ၣ် စီၤပၤန့ၣ် စးထီၣ်ပၢတၢ်လံမ့ၢ်န့ၣ် စီၤပၤစးထီၣ်ဒုးလိာ်သး ဝးလိာ်သးနီၤ. လဲၤဝဲလီၤ အဝဲန့ၣ်လၢ ပတဲလဲၣ် လဲၤဝဲလီၤတဆီတဆီတဆီ နာ်က့ တုၤလၢဟဲတုၤလီၤကဒါက့ၤဒီးလၢ 1000 900, 1492 AC န့ၣ် အဝဲန့ၣ် က့ၤတုၤဒၣ်လၢ Modern Age မ့ၢ်. အဝဲန့ၣ် မ့ၢ်ကွၢ်လၢဖီခိၣ်န့ၣ် သုကထံၣ်လီၤနီၤ, ကွၢ် Paleolithic ဝဲန့ၣ် Neolithic ဝဲန့ၣ် Neolithic, Ancient Age ကိးဝဲဒၣ်ဝဲန့ၣ် လၢပျၢၤဆီကွၢ်လၢ Medieval Age တုၤလၢ Modern Age န့ၣ် Modern Age န့ၣ် အဝဲန့ၣ် Modern Age န့ၣ် ပတဲလၢစးထီၣ်ဝဲဖဲ 1492 န့ၣ် အဝဲန့ၣ် စီၤပၤန့ၣ် လူၤဒုးလိာ်သးအိၣ်ဖျဲၣ်ဒီးဘ့ၣ်လီၤ, လူၤဒုးလိာ်သးလီၤ နးပၢၢ်ယၤပၢၢ်လီၤဖဲညါန့ၣ် ဒုးလိာ်သးမ့ၢ်န့ၢ်ဂၤလီၤပၢၢ်လီၤဝဲန့ၣ် ကလီၤဝါကိးဆၢဝဲလၢ colonize. တၢ်လၢပှၤဟးပၢတၢ်ကလီၤကိးလၢ colonization န့ၣ် အဝဲန့ၣ် ပှၤဟးပၢဝဲဒၣ် စီၤပၤသ့ၣ်တဖၣ်ဒုးလိာ်သးန့ၣ်လီၤန့ၣ် လူၤပၢလိာ်သး. ဖဲန့ၣ်န့ၣ် တၢ်သူၣ်ထီၣ်ဝဲထံကီၢ်လၢပကိးလၢထံကီၢ်တဘ့ၣ်တဘ့ၣ်န့ၣ် ကအိၣ်လီၤတံၢ်လီၤဆဲးတအိၣ်ဘၣ်, မ့ၢ်အိၣ်နၤအိၣ်ဒၣ်ဘ့ၣ် ပတဲလဲၣ် 30, 40 အိၣ်ထဲန့ၣ်လီၤ. မ့ၢ်ဝဲလၢအဝဲန့ၣ် ဝဲဒၣ်လၢစီၤပၤပၢတၢ်လီၤ, ပှၤဒုးဝဲဒၣ်စီၤပၤလီၤမး, စီၤပၤပၢဝဲဒၣ်န့ၣ်မ့ၢ်န့ၢ်လီၤ ဒုး, တနီၤဒီးမ့ၢ်တဒုးလိာ်သးဝဲလီၤဒီး မၤတၢ်နၢ်ပၢၢ်လိာ်သးန့ၣ်လီၤဒီး ဖဲလဲၣ် ရ့တံၤရ့သီလီၤတဒုးလိာ်သးန့ၣ်မး. နဝဲဒၣ်န့ၣ် ပတဲလဲၣ် အဝဲန့ၣ်လဲၤဝဲတဆီတဆီ နာ်က့တုၤလၢစီၤပၤဒုးလိာ်သးလၢ တၢ်ဘၣ်ဃးလၢစီၤပၤတၢ်ပၢတၢ်ပြးန့ၣ် မ့ၢ်က့ၤကွၢ်န့ၣ် က့ၤကတၢၢ်ဝဲဒၣ်ဖဲလၢ ဖဲ 1945 န့ၣ် အဝဲန့ၣ် တၢ်ဒုးခံဘျီတဘျီန့ၣ် အဝဲန့ၣ် ပတဲမးလၢစီၤပၤအတၢ်ပၢတၢ်ပြးန့ၣ် ကတၢၢ်ဝဲန့ၣ်လီၤ. လၢစီၤပၤဟးဒုးလိာ်သးလၢပကိးလၢ colonization မ့ၢ်ဂ့ၤ, အဝဲန့ၣ် အဝဲလၢပှၤကိးလၢစီၤပၤအဘီမုၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကတၢၢ်လီၤဝဲန့ၣ် ထံကီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် စးထီၣ်အိၣ်ဖျဲၣ်ထီၣ်အဝဲဒၣ်ကွ့ၢ်ကွ့ၢ်လီၤမးနီၤ. အဝဲန့ၣ် ပတဲမးလၢထံကီၢ်ဒီးလၢအအိၣ်ဖျဲၣ်ထီၣ်န့ၣ် ဒုးဘၣ်အါတက့ၢ်လၢပှၤတနီၤတသ့ၣ်ညါဝဲလီၤ. ထံကီၢ်လၢအအိၣ်ဖျဲၣ်ထီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး အါတက့ၢ်အိၣ်ဖျဲၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ခီဖျိလၢပှၤဟးပၢတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ခီမီန့ၣ် ဟးဒုးအိၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်, ဟးစွဲလီၤဝဲဟီၣ်ခိၣ်ဂီၤ, ဟးဒုးအိၣ်ထီၣ်ဝဲဟီၣ်ခိၣ်ဂီၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်မးနီၤ. အဝဲန့ၣ်ထံကီၢ်န့ၣ်အိၣ်ဖျဲၣ်ထီၣ်လၢခံလီၤဒီး ပှၤမၤန့ၢ်က့ၤဝဲတၢ်သဘျ့ဒီးလၢထံ ဖဲလဲၣ် ပှၤပၢတၢ်ပြးတၢ်သ့ၣ်တဖၣ် ပကိးလၢ colonization, ပှၤလၢအဘီမုၢ်ဒ်သိးလၢကီၤလၤဝါသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တုၤလၢအဝဲတပၢတၢ်ပြးလီၤ ပာ်တ့ၢ်တၢ်ယဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ် ပတဲလၢခံကတၢၢ်န့ၣ် ပှၤတနီၤနီၤတဘၣ်ဂုာ်န့ၢ်က့ၤဝဲထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့လၢ ပှၤလၢစီၤပၤဟ့ၣ်အီၤ ပတဲလဲၣ် ဒ်သိးလၢ လီၤဆီဒၣ်လၢ British ဟ့ၣ်အီၤတၢ်သဘျ့သ့ၣ်တဖၣ် ပကိးလၢ colonization, colonize သ့ၣ်တဖၣ်ဟ့ၣ်အီၤတၢ်သဘျ့ဘၣ်န့ၣ် ဘၣ်မၤန့ၢ်က့ၤဝဲတၢ်သဘျ့လၢပှၤဝဲဒၣ်အိၣ်တဆီးန့ၣ်မးနီၤ. ကိးလၢ parent state, ဘၣ်မၤန့ၢ် parent state မးနီၤ. ဆူညါတခါဒီးန့ၣ် အဝဲန့ၣ် ဘၣ်ဃးလၢတၢ်မၤန့ၢ်က့ၤထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့လၢ ပတဲလဲၣ် လၢအလီၢ်ခံ တၢ်မၤန့ၢ်က့ၤထံသဘျ့ စးဖဲတၢ်ဒုးခံဘျီတဘျီဝံၤလီၢ်ခံန့ၣ် ပတဲလဲၣ် စီၤပၤလၢဟးပၢတၢ်ပြးတၢ် ပကိးလၢ colonizer န့ၣ် ပာ်တ့ၢ်လီၤန့ၣ် ပှၤဘၣ်မၤန့ၢ်က့ၤဝဲထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့အိၣ်, မ့ၢ်လၢပှၤတနီၤတဘၣ်နးမၤန့ၢ်က့ၤဝဲဒၣ်လၢ ပှၤဟးပၢတၢ်ပြးတၢ်လၢဘီမုၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အိၣ်, တနီၤဘၣ်မၤန့ၢ်က့ၤဝဲဒၣ်လၢ ထံကီၢ်လၢအမၤန့ၢ်တၢ်သဘျ့ဝံၤလီၢ်ခံန့ၣ် ဘၣ်ဆဲးမၤန့ၢ်က့ၤဒၣ်ဝဲလၢအအိၣ်တဆီးန့ၣ်အဃိန့ၣ် အဝဲလၢတၢ်မၤန့ၢ်ထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့အကျဲန့ၣ် မ့ၢ်ကွၢ်လၢအဝဲတၢ်ကွဲးက့ၤဝဲအဖီခိၣ်န့ၣ် အဝဲဒၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်ခံခါလီၤမး, မိၢ်ပှၢ်နီၣ်ခံဂၤကိးဝဲဒၣ်လၢ US non-violence, non-violence, ခီမီတၢ်မၤန့ၢ်က့ၤထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့န့ၣ် တနီၤနီၤဂဲၤလိာ်ဝဲဒၣ်လၢ တၢ်ဂာ်သွံၣ်ဂာ်စီၤကျဲ လၢတၢ်ဒုးတၢ်ယၤ, တနီၤနီၤဂဲၤလိာ်ဝဲဒၣ်လၢ စီၤနီၢ်ခိၣ်မးနီၤ. နာ်က့န့ၣ် တမံၤတမံၤဂ့ၤန့ၣ် တၢ်မၤန့ၢ်ထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့န့ၣ် စးသးလၢ တၢ်ဒုးတၢ်ယၤကျဲလီၤ, တၢ်ဂာ်သွံၣ်ဂာ်စီၤအဖီခိၣ်, ဒီးလၢန့ၣ်အမဲာ်ညါန့ၣ် ဒုးအိၣ်ထီၣ်ဝဲတခါဒီးလၢ တၢ်မၤန့ၢ်ဂ့ၤထံသဘျ့ တၢ်ဂဲၤလိာ်စ့ၢ်ကီးလၢ တဲလဲၣ်လၢကိးလၢ pursue legal avenue လၢအဝဲန့ၣ် ဒုးသ့ၣ်ညါသးလၢထံဂၤကီၢ်ဂၤ. အဃိန့ၣ် နမ့ၢ်ဒုးလၢထံကီၢ်တနီၤန့ၣ် ထံကီၢ်တနီၤအိၣ်ဒီးတၢ်စိတၢ်ကမီၤဒိၣ်ထီ, နဒုးန့ၢ်တန့ၢ်ဘၣ်, နမၤလီၤပှီၤန့ၢ်တန့ၢ်ဘၣ်မးနီၤ. အဃိလၢတၢ်ဂ့ၢ်ဝဲဖီခိၣ်ဒီး ပဘၣ်ပနီၣ်ဂဲၤလိာ်ဝဲဒၣ်လၢကိးဝဲဒၣ်လၢ နီၣ်ဂံၢ်သၢလၢကျဲသၢဘိတဘိန့ၣ် ဂဲၤလိာ်စ့ၢ်ကီးလၢကိးလၢ diplomacy အကျဲ လၢတၢ်ဃုက့ၤဝဲဒၣ်လီၤလၢထံဂၤကီၢ်ဂၤ လၢဒုးအိၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ် diplomat မ့ၢ်ဂ့ၤ alliance မ့ၢ်ဂ့ၤမးနီၤ. အဝဲန့ၣ်တၢ်သၢခါအံၤမး အဲၣ်ဒိးတဲန့ၣ် လၢဖုၣ်လီၤဝဲန့ၣ် ယတဲဖးပြးသုမးနီၤ. အဃိန့ၣ် ကျဲအိၣ်သၢဘိဝဲလၢအဘၣ်မၤဝဲဒၣ်လၢ ဒီးအါတက့ၢ်လၢပှၤလၢမၤန့ၢ်ထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့န့ၣ် အဂ့ၤမးအလဲၤ ကျဲသၢဘိန့ၣ် အစံၣ်ဝဲတပူၤနီတခါဘၣ်မးနီၤ. ဘၣ်လဲၤခီဖျိဝဲလီၤမးနီၤ. ဘၣ်မၤဝဲသၢဘိခီမး, ဒုးတၢ်ယၤဒီးဒုးဝဲယ့ၤ, တဲအီၤဒီးတဲယ့ၤ, လၢထံဂၤကီၢ်ဂၤဒီးဂဲၤလိာ်ဝဲယ့ၤ, အဝဲန့ၣ် ဂဲၤလၢကျဲသၢဘိလီၤန့ၣ်, အဝဲန့ၣ်အါတက့ၢ်လၢမၤတၢ်သၢခါလၢာ်လီၤမးနီၤ. အဝဲန့ၣ် တၢ်မၤန့ၢ်ထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့န့ၣ် အဝဲန့ၣ် နီၣ်ဂံၢ်တၢန့ၣ် နမ့ၢ်အဲၣ်ဒိးထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့ နကဘၣ်စးထီၣ်လၢ 1933 ကိးဝဲ Convention on Right and Duty လီၤနီၤ. တၢတထံၣ်န့ၣ် ဟီၣ်ခိၣ်ဂီၤကဘၣ်အိၣ်. နမ့ၢ်အဲၣ်ဒိးထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့န့ၣ် နဟီၣ်ခိၣ်ဂီၤန့ၣ် လဲၢ်ထီၣ်ထဲလဲၣ် နကဘၣ်မၤလီၤ. ခံထံၣ်န့ၣ် population ကဘၣ်အိၣ်, ခီမီလၢတၢ်လီၢ်ဝဲန့ၣ်ဟီၣ်ကဝီၤဝဲန့ၣ် နထံဖိကီၢ်ဖိနီၣ်ဂံၢ်နီၣ်ဒွးအိၣ်ဆံးအါလဲၣ် နကဘၣ်အိၣ်. သၢထံၣ်န့ၣ် နပဒိၣ်ကဘၣ်အိၣ်လီၤနီၤ. အဝဲန့ၣ်နပဒိၣ် ခီမီပဒိၣ်ပှၤပၢတၢ်ပြးတၢ်ကဘၣ်အိၣ်, အဝဲန့ၣ် နမ့ၢ်တအိၣ်ဘၣ်န့ၣ် နဘၣ်သူၣ်ထီၣ်န့ၣ်. အလွံၢ်ထံၣ်န့ၣ် ကိးဝဲ capacity to enter into relationship with other state န့ၣ်, အဝဲန့ၣ် other country မးနီၤ. ပှၤလၢ ပတဲလဲၣ် နကဘၣ်အိၣ်ဒီးနကံၢ်နစီ, ပှၤဖံးတၢ်မၤတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, သုးမုၢ်သံၣ်ဘိမ့ၢ်ဂ့ၤ, ပှၤလၢကူၣ်ဘၣ်ကူၣ်သ့မ့ၢ်ဂ့ၤလၢ ခီမီလၢကဘၣ်အိၣ်ဒီး ခီမီန့ၣ် အိၣ်ဒီးဟီၣ်ကဝီၤလၢနပၢအီၤန့ၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, ခီမီမ့ၢ်တန့ၢ်ခဲလၢာ် ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ နကဘၣ်န့ၢ်တက့ၢ်တခီလၢ နကဒုးအိၣ်ထီၣ်ဝဲတၢ်ရ့လိာ်သးလၢထံဂၤကီၢ်ဂၤကဘၣ်န့ၢ် ကဘၣ်သ့စ့ၢ်ကီး, အဝဲနီၣ်ဂံၢ်လွံၢ်မးနီၤ. အဝဲန့ၣ် လီၤဆီဒၣ်လၢပဒိၣ်တခါန့ၣ် နီၣ်ဂံၢ်လွံၢ်န့ၣ် အဝဲန့ၣ် တၢ်လၢ န constitution မ့ၢ်တအိၣ်ဘၣ်, နထံကီၢ်တၢ်ဘျၢသဲစးခိၣ်သ့ၣ်မ့ၢ်တအိၣ်ဘၣ် နပဒိၣ်န့ၣ် အအိၣ်တသ့ဘၣ်. ပဒိၣ်ကအိၣ်ထီၣ်အဂီၢ်န့ၣ် အဝဲန့ၣ် နကီၢ်န့ၣ် နထံကီၢ်တၢ်ဘျၢသဲစးခိၣ်သ့ၣ်နကဘၣ်အိၣ်, နကဘၣ်ဒုးအိၣ်ထီၣ်ဝဲနထံကီၢ်တၢ်ဘျၢသဲစးခိၣ်သ့ၣ်ဝံၤမးဒီး အဝဲန့ၣ်နသူၣ်ထီၣ်ဝဲပဒိၣ်မးနီၤ. အဝဲ permanent population န့ၣ် နီၣ်ဂံၢ်န့ၣ် အဲၣ်ဒိးတဲဝဲဒၣ်န့ၣ် နမ့ၢ်အိၣ်ဒီး နမ့ၢ်အဲၣ်ဒိးထံဖိ, နမ့ၢ်အဲၣ်ဒိးထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့န့ၣ် နထံဖိကီၢ်ဖိန့ၣ် အခိၣ်ဂီၤကဘၣ်အိၣ်မးနီၤ. ထံဖိကီၢ်ဖိအခိၣ်ဂီၤဘၣ်အိၣ် ခီမီန့ၣ် နပဒိၣ်မ့ၢ်အိၣ်ဒၣ်လီၤ နဒုးအိၣ်ထီၣ်ဝဲ နဟ့ၣ်လီၤက့ၤဝဲနထံဖိကီၢ်ဖိအခိၣ်ဂီၤ, ထံဖိကီၢ်ဖိအခိၣ်ဂီၤ နဟ့ၣ်လီၤတဘျီဃီဒုးတန့ၢ်ခဲလၢာ်ဘၣ်. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ နကဘၣ်စးထီၣ်လၢတၢ်လီၢ်တတီၤတီၤတက့ၢ်က့ၢ် အဝဲန့ၣ်တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်မၤမး. အဃိလဲၣ် လၢနီၣ်ဂံၢ်တၢန့ၣ် နမ့ၢ် define territory, နမ့ၢ်တဲဝဲ okay တၢ်လီၢ်ဝဲန့ၣ် ကဲဝဲဒၣ်ထံကီၢ် ခီမီ ယအဲၣ်ဒိးလၢထံကီၢ်တၢ်လီၢ်လီၤဒီး နကဒိးသ့လၢတၢ်စံၣ်စိၤတဲစိၤဖီခိၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, ဒီးပလၢန့ၣ်သးလၢ ခီဖျိတဘျီခီၣ်လၢပှၤဒုးဝဲန့ၢ်ဒီးပှၤပၢဝဲဖီခိၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤမးနီၤ. အဝဲန့ၣ် တုၤလၢတဲလီၤအဝဲန့ၣ် နဟ့ၣ်လီၤဝဲဒၣ်ထံဖိကီၢ်ဖိအခိၣ်ဂီၤကဘၣ်အိၣ်, နပဒိၣ်ပပှၢ်ကဘၣ်အိၣ်မးနီၤ. အဝဲန့ၣ်တၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲလၢအိၣ်ဒီးတၢ်ဘံၣ်တၢ်ဘၢတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤ, ပဒိၣ်ပှၤမၤတၢ်ဖိသုးမုၢ်သံၣ်ဘိဒီး ပှၤပၢတၢ်ပြးတၢ်လၢအရ့လိာ်သးဒီးထံကီၢ်လၢအဂၤတဖၣ်န့ၣ် အဝဲန့ၣ်ကဘၣ်အိၣ်, တၢ်ဘျၢသဲစးခိၣ်သ့ၣ်န့ၣ် အရ့ဒိၣ်မးဝဲကဘၣ်အိၣ်မးနီၤ. အဝဲန့ၣ်တၢ်လၢပဘၣ်မၤအီၤ အဝဲန့ၣ်ဝဲဒၣ်လၢ UN ကၣ်နၣ်လီၤ ဆူညါတခါဒီး အဝဲန့ၣ်လၢ theory ဖီခိၣ်န့ၣ် တၢ်မၤန့ၢ်ထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့န့ၣ် ယသးတဲမုၢ်ကီၢ်လီၤ. နမ့ၢ်အဲၣ်ဒိးထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့ နဘၣ်တဲလၢလီၢ်ကီၢ်ထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့ဒီး နကဘၣ် demand ဝဲဒၣ် independent လီၤ. နီၣ်ဂံၢ်တၢန့ၣ် တၢ်မုၢ်န့ၢ်သးလီၤ နကဘၣ်မ့ၢ်ထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့နီၤ. အဝဲန့ၣ် နမ့ၢ်အဲၣ်ဒိးထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့ နကဘၣ်မၤပိာ်ထွဲဝဲဒၣ် ယဝဲတၢ်နဲၣ်ကျဲလွံၢ်ထံၣ်န့ၣ်, နကဘၣ်အိၣ်ဒီးဟီၣ်ခိၣ်ဂီၤ, နကဘၣ်အိၣ်ဒီးထံဖိကီၢ်ဖိ, နကဘၣ်အိၣ်ဒီးပဒိၣ်ပပှၢ်, နကဘၣ်အိၣ်ဒီးပှၤလၢ ခီမီန့ၣ် နကံၢ်နစီ ခီမီန့ၣ် capacity မးနီၤ. အဝဲန့ၣ် ခီမီတၢ်လၢ ခီမီန့ၣ် နကံၢ်စီသ့ၣ်တဖၣ် ခီမီန့ၣ် လၢအဝဲကရ့လိာ်သးလၢထံဂၤကီၢ်ဂၤ ယသးတဲမုၢ်ကီၢ်လီၤမးနီၤ. အဝဲန့ၣ် လီၤဆီလၢတၢ်မၤန့ၢ်ထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့န့ၣ် တဘျီတခီၣ်န့ၣ် တၢ်ကဲအသးကျဲသ့ခံဘိ. တၢတဘိန့ၣ် ခီမီန့ၣ် နမၤသ့ၣ်တဖၣ်ဒီး တၢ်ဒုးတၢ်ယၤန့ၣ် ကအိၣ်လီၤ, နမ့ၢ်ထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့န့ၣ် ပှၤဟ့ၣ်ခီလီၤနၤ တၢ်ဒုးတၢ်ယၤ, တဘျီတခီၣ်လၢတၢ်ဒုးတၢ်ယၤအိၣ်ဒီး ခီဖျိလၢပှၤ န parent state မ့ၢ်ဂ့ၤ, လၢန colonize ပှၤလၢအပၢနၤတၢ်တဘ့ၣ်န့ၣ် အဝဲနတဲသကိးတၢ်ဒီး နမၤတၢ်ပျံၤတၢ်ခး, နတဲသကိးတၢ်မ့ၢ်န့ၢ်ဒီး တဘျီတခီၣ်ဒီး အဝဲသးမ့ၢ်လီၤပလီၢ်ဒီး မ့ၢ်ဟ့ၣ်နၤဒီး အဝဲန့ၣ် နလဲၤဝဲဒၣ်လၢ full recognize မးနီၤ. အဝဲန့ၣ် လၢ parent state ဖီခိၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ လၢ နာ်က့ဒီး ဒိနဒုး ဒီး ခီမီန့ၣ် နဒုးအီၤဒီးတန့ၢ်ဘၣ်, နတဲအီၤဒီးတန့ၢ်ဘၣ်, အဝဲန့ၣ် နဘၣ်လဲၤဝဲဒၣ်လၢနီၣ်ဂံၢ်ခံ, နကဘၣ် declare လီၤ, နကဘၣ်ဘိးဘၣ်ရၤလီၤက့ၤတၢ်သဘျ့မ့ၢ်နီၤ. အဝဲန့ၣ် နမ့ၢ်ဘိးဘၣ်ရၤတၢ်သဘျ့ဝံၤလီၢ်ခံန့ၣ် အဝဲန့ၣ် တမ့ၢ်လၢနဘိးဘၣ်ရၤတၢ်သဘျ့ဒီး န parent state န့ၣ် အကဟ့ၣ်နၤတန့ၢ်ဘၣ်. နာ်က့ဟီန့ၣ်န့ၣ် အါတက့ၢ်လၢနကဘၣ်ဂဲၤလိာ်ဝဲဒ်သိးလၢ မ့ၢ်ကွၢ်လၢကျဲလၢအဝဲတဘိန့ၣ်, မ့ၢ်ကွၢ်လၢ pursue legal အဝဲ avenue န့ၣ် ခီမီ နကဘၣ်ဂဲၤလိာ်ဝဲလၢ international platform, နကဘၣ်ဃုဝဲဒ်သိး ပီၢ်ရီမ့ၢ်ဂ့ၤ, ပှၤလၢအကလူၤတဲနၤကီးလၢ lobby မ့ၢ်ဂ့ၤမး ထဲန့ၣ်ဘၣ်ဒီး နဂဲၤလိာ်တဆီတဆီမးဒီး နတၢ်န့ၣ်ကလဲၤဘၣ်သ့ၣ်လၢနီၣ်ဂံၢ်လွံၢ် အဝဲန့ၣ် နီၣ်ဂံၢ်ယဲၢ်မး အဝဲန့ၣ် ကွၢ်လၢအကလီၤတဲာ်တခါခါမ့ၢ်ကလဲၤလၢနီၣ်ဂံၢ်ဃုမး အဝဲန့ၣ် အပိစါဝဲန့ၣ်လဲၤဝဲန့ၣ်မးနီၤ. အဝဲန့ၣ်လၢတၢ်ဂဲၤလိာ်ထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့န့ၣ် ယတဲလီၤ. နီၣ်ဂံၢ်တၢန့ၣ် နကဘၣ်ဝဲဒၣ်ဒီး နကဘၣ်မၤလၢပှဲၤ UN တၢ်နဲၣ်ကျဲလီၤန့ၣ် နကဘၣ်ဃုဝဲဒၣ် lobby ပှၤလၢမၤသကိးန့ၣ်နၤ ပှၤလၢကတဲက့ၤနၤကဘၣ်အိၣ် နကဘၣ်ဃုစ့ၢ်ကီးဝဲကျိၣ်စ့ မ့ၢ်လၢတၢ်ဂဲၤလိာ်လၢပတဲမးလၢ နတဲသကိးတန့ၢ်ဘၣ်ဒီး န declare independent န့ၣ်မး အဝဲန့ၣ်ဘၣ်လဲၤကျဲဝဲ အဝဲလၢပှၤကညီ case န့ၣ် ကဘၣ်လဲၤကျဲတခါအံၤလီၤမး မ့ၢ်ထံသဘျ့န့ၣ် အဝဲန့ၣ်နကဘၣ်ဃုစ့ၢ်ကီးပီၢ်ရီလၢကမၤစၢၤနၤ အဝဲန့ၣ်လၢတၢ်ဂဲၤလိာ်ဝဲထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့န့ၣ် တၢ်တဲမ့ၢ်လီၤ တၢ်တခါတၢ်လွံၢ်ခါမ့ၢ်အိၣ်န့ၣ် နၤလံဘျီဘၣ်န့ၣ် အဝဲန့ၣ် ခီမီ နသ့ၣ်ညါလၢတန့ၢ်ဘၣ်အဃိန့ၣ် နကဘၣ်ကွဲးဝဲလံာ်ဝါ ဒီးလံာ်ဝါန့ၣ် ကဘၣ်ကွဲးန့ၢ်နၤ နကစၢ်ကွဲးသ့ဒီးနပီၢ်ရီမၤန့ၢ်နၤသ့ ခီမီ နဝဲလၢအဃိသ့မၤန့ၢ်နၤသ့ profession သ့မၤန့ၢ်နၤသ့လီၤမး ဒ်န့ၣ်ဒီးန့ၣ် အဝဲန့ၣ် ခီဖျိနတဲသကိးန့ၢ်အဃိန့ၣ်ဒီး နဘၣ် declare အဝဲန့ၣ် နကဘၣ်ဘိးဘၣ်ရၤနတၢ်သဘျ့လီၤမးနီၤ အဝဲန့ၣ် နမ့ၢ်အဲၣ်ဒိးလဲၤဝဲဒၣ်လၢ international platform န့ၣ် နတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်ကဘၣ်အိၣ်မးနီၤ အဝဲန့ၣ် ပတဲလဲၣ်လၢ တၢ်ဘူးလံာ်ဘိးဘၣ်ရၤလီၤတၢ်သဘျ့န့ၣ်ကဘၣ်အိၣ်လီၤမးနီၤ န့ၣ်ဘၣ်သတးတၢ်သဘျ့န့ၣ်မ့ၢ်အိၣ်မးဒီး အဝဲန့ၣ် ခဲန့ၣ်မးန့ၣ် အဝဲန့ၣ် process ဆူညါတဆီကန့ၢ်လီၤမး အဝဲန့ၣ် ကသ့ၣ်ညါဘၣ်လၢ အဝဲ အဂ့ၢ်အကျိၤမးနီၤ အဝဲတၢ်စံးဆၢမး တဲလၢ ဆူညါတခါဒီး ဆူညါတခါဒီး ယတဲမ့ၢ်ကီးလီၤ အဝဲန့ၣ် နမ့ၢ်လဲၤဂဲၤလိာ်လၢ international platform ဖီခိၣ်န့ၣ် နလံာ်ဝါကဘၣ်အိၣ် နတၢ်လံာ်ဘိးဘၣ်ရၤလီၤတၢ်သဘျ့ကဘၣ်အိၣ် န international အဝဲဒၣ် ပီၢ်ရီသ့ၣ်တဖၣ်ကဘၣ်အိၣ် န lobby တဝီဒီး ပှၤလၢအလူၤတဲဒၣ်အ team သ့ၣ်တဖၣ်လၢပှၤကညီကျါမ့ၢ်ဂ့ၤ လၢကလုာ်ဂၤကျါမ့ၢ်ဂ့ၤ အဝဲန့ၣ်ကဘၣ်အိၣ်မး တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အဝဲန့ၣ် တၢ်လၢကဘၣ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်အီၤလၢ international platform မးနီၤ ဆူညါတခါလီၤ ဘၣ်ဃးလၢတၢ်ဂဲၤလိာ်တၢ်ဖီခိၣ်န့ၣ်လီၤ စှၤဂၤဒီး US န့ၣ် ကဲဝဲထံကီၢ်လၢအဒိၣ်ကတၢၢ်တဘ့ၣ်အဃိန့ၣ်ဒီး နမ့ၢ်ဂဲၤလိာ်ဝဲဒၣ်လၢ US အကီၢ် ခီမီ နမ့ၢ် lobby လၢ US အကီၢ်န့ၣ်ဒီး အဝဲန့ၣ် ကမ့ၢ်စးထီၣ်လၢအမဲရကၤန့ၣ် သ့ယဲၢ်တဂၤလီၤ နာ်က့ထံကီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကဘၣ်လူၤတဲကီၢ်ဖဲဒၣ်လၢပှၤကတူၢ်လိာ်နၤအဂီၢ်မး အဝဲန့ၣ် အဒိတၢ်လၢပုၢ်လၢစ့ဘၣ်သ့ၣ်ကလၢၤဝဲဒၣ် ကွဲၢ်တဆံယၤကလၢၤစှၤလဲၣ် ပတသ့ၣ်ညါအီၤဝဲ တၢ်လၢနမ့ၢ်ဂဲၤလိာ်လၢ ထံဂၤကီၢ်ဂၤဖျၢၣ် ထံဂၤကီၢ်ဂၤစီၤနီၢ်ခိၣ်န့ၣ် ကျိၣ်စ့ကလၢၤလီၤ တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အဝဲန့ၣ်ဟ့ၣ်ဒၣ်ဒိတခါအသိးလၢအမဲရကၤန့ၣ် နမ့ၢ်အဲၣ်ဒိး အဒိဒ်သိးလၢနမ့ၢ်အဲၣ်ဒိးထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့ဒီး နမ့ၢ်အဲၣ်ဒိးဂဲၤလိာ်ဝဲလၢအမဲရကၤန့ၣ် တၢ်လၢအမဲရကၤန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်ခံခါလီၤ. အိၣ်ဝဲဒၣ်ကီၢ်ခိၣ်တခါဒီး ပတဲမးလၢ Congress Senate န့ၣ် အဝဲန့ၣ် အဒိနမ့ၢ်ဂဲၤလိာ်ဝဲလၢတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် ယလီၤအမဲရကၤန့ၣ် နကဂဲၤလိာ်တၢ်တခါခါန့ၣ် နကဘၣ်စးအသးလၢ Senator Congress သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဒီး ခီမီန့ၣ် နကဘၣ်ဒုးသ့ၣ်ညါ နကဘၣ်ဂဲၤလိာ်ဝဲဒၣ်နကွဲးလၢ lobby မး တကီတကီလၢ lobby နကဘၣ်လဲၤ lobby ဝဲဒၣ်ကီၢ်ခိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အဝဲလၢတၢ် lobby အဂီၢ်န့ၣ် အမဲရကၤန့ၣ် တၢ်သူဝဲဒၣ် bill ကိးဝဲဒၣ်လၢ လံာ်လၢတၢ်ကွဲးဝဲတခါလၢတၢ်မၤလဲၤတီၢ်လီၤဆူပဒိၣ်ပပှၢ်အိၣ် တဘျီတခီၣ်ဒီးကိးဝဲလၢ resolution ယဲ ခီမီလဲၤတီၢ်လၢပဒိၣ်ပပှၢ်အိၣ်န့ၣ် ဒ်သိးပဒိၣ်ပပှၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကတူၢ်လိာ်နတၢ်အဂီၢ်န့ၣ် အဝဲန့ၣ် ပဒိၣ်ပပှၢ်မ့ၢ်တူၢ်လိာ်နတၢ်ဘၣ်ဒီး နတၢ်ဂ့ၢ်န့ၣ်န့ၢ်လီၤမး နမ့ၢ်တတူၢ်လိာ်ဘၣ်န့ၣ် တန့ၢ်ဘၣ်အဃိန့ၣ်ဒီး လၢတၢ်ဂ့ၢ်ဝဲန့ၣ်အဖီခိၣ်န့ၣ်ဒီး အဝဲန့ၣ်ဟီဒ်န့ၣ် လီၤဆီဒၣ်တၢ်လၢနဘၣ်လူၤတဲဝဲအသိးလၢ နကွဲးလဲၣ် နပှၤလၢအအဲၣ်ဒိးကဲခိၣ်ကဲနၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး နဘၣ်လူၤတဲအီၤ နဘၣ်လူၤဆီၣ်ထွဲမၤစၢၤအီၤမ့ၢ်ဂ့ၤ အဝဲန့ၣ် လီၤဆီဒၣ်တၢ်အသိးလၢပှၤမ့ၢ်အိၣ်ဘၣ်ယဲလၢခိၣ်နၢ်တကျါသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် နဘၣ်လဲၤတဲအီၤမးနီၤ ခီမီ OK နမ့ၢ်မၤဒီးတၢ်ဃုထၢတဝီန့ၣ်ဒီး ယကဟ့ၣ်ကဒါနၤမဲဒ် ခီမီ ယကမၤစၢၤနၤ ခီမီ ပှၤ lobby system မး အဝဲ lobby system န့ၣ် ပတဲလဲၣ်လၢ very အကဲဝဲဒၣ်တဘျုးခါညါမး နမ့ၢ်ဘၣ်တဲလၢအထီန့ၣ် အထီညါမးနီၤ အဝဲတဲလၢနၢ်ပၢၢ်ညီညီမးနီၤ အနာ်အံၤတမံၤတမံၤန့ၣ် အဝဲန့ၣ် ဘၣ်သ့ၣ်ညါလၢတၢ်ဂ့ၢ်လၢနလၢကီၢ်န့ၣ် နကဘၣ်ကွဲးဝဲဒၣ် bill မ့ၢ်ဘၣ် resolution ဒီးနကဘၣ်ဆှၢန့ၢ်ဝဲဆူ ကီၢ်အမဲရကၤအဘျီၣ်ဒိၣ်ဝံၤလီၤဒီးပှၤကဘၣ် တူၢ်လိာ်နတၢ် ခီမီစံးန့ၣ် ပှၤကဘၣ် vote ဝဲမး နပှၤ vote နတၢ်မ့ၢ်န့ၢ်ဒီးနမၤန့ၢ်တၢ်တခါခါမး ပှၤ vote နတၢ်မ့ၢ်တန့ၢ်ဒီးနတမၤန့ၢ်နီတခါဘၣ် ပှၤမ့ၢ် vote နတၢ်နီတဂၤဘၣ် ဒီး တန့ၢ်ဝဲတၢ်နီတမံၤဘၣ်န့ၣ် အလဲၤယါန့ၣ်မး နာ်အံၤဒ်သိးနတၢ်ဂ့ၢ်ကလဲၤနုာ်လီၤဘၣ်ပှၤက vote နၤအဂီၢ်န့ၣ် နကဘၣ်သူဝဲအသိး lobby နကဘၣ်ဟးလူၤတဲ နကဘၣ်ဟးလူၤ ဖဲလဲၣ် ကဘၣ်ဟးလူၤတဲ ကဘၣ်ဟးလူၤဒုးသ့ၣ်ညါပှၤ ကဘၣ်ဟးဒုး ဖဲလဲၣ် ကွဲန့ၢ်လွဲန့ၢ်ပှၤ ပတဲယါန့ၣ်သ့လီၤမး ယါမးနီၤ ဆူညါတခါဒီး ဆူညါတခါဒီးအဝဲန့ၣ် နမ့ၢ်လဲၤလၢ international platform ဖီခိၣ်န့ၣ် အဝဲန့ၣ် တၢ်လၢနကမၤန့ၢ်အီၤန့ၣ် အိၣ်သၢခါလီၤ ခီမီန့ၣ် ပှၤကတူၢ်လိာ်နၤလၢလၢပှဲၤပှဲၤ ကိးလၢ full recognize ခံခါတခါန့ၣ် partial recognize သၢခါတခါန့ၣ် unrecognized full recognize န့ၣ် အဝဲန့ၣ် နအိၣ်ဒီးလီၢ်ဆ့ၣ်နီၤလၢ UN တၢ်ပာ်ပနီၣ်ဝဲနပဒိၣ် ဒီးနထံကီၢ် ဒီးနကလုာ်မးနီၤ မ့မ့ၢ်လၢ partial recognize န့ၣ် အဝဲန့ၣ် လၢ UN န့ၣ် နလီၢ်ဆ့ၣ်နီၤတအိၣ်ဘၣ် ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် ပှၤလၢအတူၢ်လိာ်နၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပာ်ပနီၣ်နပဒိၣ် ပာ်ပနီၣ်နထံကီၢ် ပာ်ပနီၣ်ဝဲနကလုာ်မ့ၢ်နီၤ. မ့မ့ၢ်ကီးလၢ unrecognized state န့ၣ် အဝဲန့ၣ် လၢ UN န့ၣ် လီၢ်ဆ့ၣ်နီၤန့ၣ် နလီၢ်ဆ့ၣ်နီၤတအိၣ်ဘၣ် လၢ UN လီၢ်ဆ့ၣ်နီၤန့ၣ် နလီၢ်ဆ့ၣ်နီၤတအိၣ်ဘၣ် ဒီး ပှၤလဲၣ် ပှၤသ့ၣ်သ့ၣ်ပှၤတနီၤနီၤ နကတူၢ်လိာ်နကလုာ်မ့ၢ်နီၤ. အဝဲနကပာ်ပနီၣ်ဝဲနကလုာ် နတပာ်ပနီၣ်နထံကီၢ်ဘၣ် တပာ်ပနီၣ်နပဒိၣ်ဘၣ် နပာ်ပနီၣ်ဝဲဒ်ဒီး ပှၤန့ၣ်ကဲပှၤတကလုာ်မ့ၢ်ဝဲန့ၣ် လၢ international ဖျီၣ်ဖျီၣ်အိၣ်အတၢ်ပာ်ပနီၣ်တအိၣ်ဒ်အံၤမ့ၢ်နီၤ. အဝဲန့ၣ်လၢ UN အဒိ နဂဲၤလိာ် ယဲဒ်သိးယတဲမုၢ်ကီၢ်လီၤ နဂဲၤလိာ်ဒီး နတၢ်ဂဲၤလိာ်န့ၣ် အဒိ နတၢ်ဂဲၤလိာ်န့ၣ် မ့ၢ်လဲၤထီၣ်တုၤလၢ UN န့ၣ်ဘျီဃီန့ၣ်ဒီး တၢ်ဂ့ၢ်န့ၣ် နီၢ်ကတၢၢ်န့ၣ် နဘၣ်ဆှၢထီၣ်ဝဲ UN secretary အိၣ်လီၤ. UN secretary မ့ၢ်ဆှၢထီၣ်ဝဲလီၤဒီး အဒိမ့ၢ် နတၢ်ဂ့ၢ်န့ၣ် မ့ၢ်ဆူၣ်ဒီး လဲၤဝဲဆူနီၣ်ဂံၢ်ခံ လဲၤဝဲလၢ Security Council, Security Council ဘၣ်သ့ၣ်သ့ၣ် အဝဲတူၢ်လိာ်ဝဲသ့ တူၢ်လိာ်ဝဲသ့ တဘျီတခီၣ်န့ၣ် Security Council မ့ၢ်တတူၢ်လိာ်ဘၣ်ဒီး တၢ်ဂ့ၢ်န့ၣ် ဟဲက့ၤကဒါဆူ UN secretary အိၣ်ဒီး မ့တမ့ၢ်အီၤဒီး နတၢ်ဂ့ၢ်န့ၣ် UN security န့ၣ် ကွၢ်ဝဲဒၣ် secretary မ့ၢ် UN secretary န့ၣ် ကွၢ်ဝဲဒၣ် တၢ်ဂ့ၢ်မ့ၢ်ကွဲဒီး ပှၤကၠီၣ်လီၤဝဲဆူ General Assembly မ့ၢ်နီၤ. မ့ၢ်လဲၤတုၤဝဲလၢ General Assembly လံဘျီန့ၣ် အဝဲန့ၣ် တၢ်ဂ့ၢ်န့ၣ် ပှၤထံကီၢ်လၢအအိၣ်ဒီးလီၢ်ဆ့ၣ်နီၤလၢ UN န့ၣ် အိၣ်ဒီးတၢ်ခွဲးယာ်လၢက vote နၤမ့ၢ်နီၤ. လၢနထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့တၢ်ဂ့ၢ်န့ၣ် အဒိပှၤ vote နၤန့ၣ် ပှၤ vote နၤအီၤဒီး မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ကိးဝဲဒၣ် two third မ့ၢ်, မ့ၢ်ဝဲ two third န့ၣ် နန့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢ full recognize စ့ၢ်ကီးမ့ၢ်နီၤ. နဝဲနမ့ၢ် vote နၤဖဲ ကီၢ်တဘ့ၣ်ခံဘ့ၣ်ဒီး နန့ၢ်ဝဲဒၣ် partial recognize မ့ၢ်နီၤ. ကွၢ်မ့ၢ်တ vote နၤနီတဘ့ၣ်ဘၣ်ဒီး အါတက့ၢ်နတၢ်လဲၤလီၤတဲာ်ဝဲဒၣ်လၢ unrecognized လီၤမ့ၢ်နီၤ. အဝဲန့ၣ်လၢဆူညါတခါလၢ UN တၢ်ပူၤန့ၣ် အဒိထံကီၢ်နီၢ်နီၢ်လၢအန့ၢ်ထံကီၢ်လံ အဝဲ ခီမီန့ၣ် တၢ်ဘၣ်ခိၣ်သဘိ ခဲအံၤန့ၣ် ခီမီန့ၣ် အထံဆၢကီၢ်ဆၢန့ၣ် တဲလီၤတံၢ်လီၤဆဲးဝဲ မၤတၢ်သးလီၤပလိာ်တန့ၢ်ဘၣ်. ထံဆၢကီၢ်ဆၢန့ၣ် မၤတၢ်သးလီၤပလိာ်မ့ၢ်တန့ၢ်ဘၣ်ဒီး နဘၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်သူတခါဃီလၢ International Court of Justice န့ၣ်ဝဲန့ၣ် ထံကီၢ်လၢအအိၣ်ဒီးတၢ်ဂ့ၢ်ကီ လၢမၤဝဲတၢ်ဆၢတဲာ်လၢအထံကီၢ်ဆၢ ထံဆၢကီၢ်ဆၢန့ၣ် မၤဆၢန့ၣ် အဝဲဒၣ်တဲယအဲၣ်ဒိးလဲၣ်န့ၣ် လဲၣ်ဝဲဒၣ်ယအဲၣ်ဒိးန့ၣ် အဝဲန့ၣ် ခီမီလၢ တဟ့ၣ်ဃာ်နီၤမး အဝဲန့ၣ် ကျဲအိၣ်တဘိန့ၣ် လဲၤဝဲ International Court of Justice မ့ၢ်ဝဲန့ၣ် လၢနီၣ်ဂံၢ်လွံၢ်န့ၣ်ဝဲန့ၣ် International Court of Justice န့ၣ် အဝဲန့ၣ် ဟံးဝဲမူဒါဝဲဃာ်လၢထံဆၢကီၢ်ဆၢ တၢ်ဂ့ၢ်ကီလီၤဆီလၢပှၤလၢတနီၤလၢ တၢ်သးလီၤပလိာ်ဘၣ် အဝဲဒၣ်တဲယကမၤလၢန့ၣ် အဝဲဒၣ်တဲယကမၤယံၤ အဝဲဒၣ်တဲယတၢ်ယံၤဝဲတၢ်ဝဲန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်လၢနီၣ်ဂံၢ်လွံၢ်မ့ၢ်နီၤ. အဝဲန့ၣ်ဒီးယတဲမုၢ်ကီၢ်လီၤ အဝဲန့ၣ် full recognize အဝဲန့ၣ် partial recognize တၢ် recognize အဝဲန့ၣ်တၢ်မၤန့ၢ်က့ၤထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့ ပမ့ၢ်ကွၢ်သိးလၢ South Sudan န့ၣ် စးထီၣ် တၢ်ပၢၢ်ဆၢန့ၣ် စးလၢ 1956 န့ၣ် ပၢၢ်ဆၢဝဲဒၣ်ဝဲန့ၣ် ဂဲၤလိာ်ထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့လီၤ ပတဲလၢအဖုၣ်လီၤမ့ၢ်နီၤ. ဒီးလၢခံကတၢၢ်န့ၣ် ပတဲမးလၢမၤန့ၢ်က့ၤဝဲမ့ၢ်နီၤ ဖဲ 2011 န့ၣ်မ့ၢ်နီၤ မၤန့ၢ်က့ၤဝဲလီၤ South Sudan န့ၣ်. ဒီးပမ့ၢ်ကွၢ်လၢတၢ်ဂဲၤလိာ်န့ၣ် ပတဲတၢ်ကတိၤလၢအဖုၣ်န့ၣ် ယံာ်ဝဲဒၣ် 55 နံၣ်မ့ၢ်နီၤ South Sudan န့ၣ်. အဃိန့ၣ် တၢ်လၢယအဲၣ်ဒိးတဲတခါ နမ့ၢ်အဲၣ်ဒိးထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့န့ၣ် အဝဲန့ၣ် နီၢ်ခိၣ်အီၤကဘၣ်အိၣ်, ဒီးအဝဲန့ၣ် နနီၣ်တယၢ်ကဘၣ်အိၣ်, နထံကီၢ်တၢ်ပနီၣ်ကဘၣ်အိၣ်, နထံကီၢ်အမံၤကဘၣ်အိၣ် ဒ်အံၤန့ၣ်နီၤ. အဝဲန့ၣ် တဘျီတခီၣ်န့ၣ်အိၣ်ဒီး အဝဲန့ၣ် တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်ကဘၣ်အိၣ်မ့ၢ်နီၤ. ဆူညါတဘ့ၣ်ဒီး အဝဲန့ၣ် ဆူညါ Eritrea နီၤ. Eritrea န့ၣ် အဝဲန့ၣ် ဂဲၤလိာ်ဝဲထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့န့ၣ် စးလၢ 1961 ဒီး ဂဲၤလိာ်ဝဲဒၣ်, ဒီးပတဲမးလၢတၢ်ကတိၤလၢလၢာ်လၢခံန့ၣ် ဖဲ 1991 န့ၣ် အဝဲမၤန့ၢ်ဝဲတၢ်သဘျ့မ့ၢ်နီၤ. အဝဲန့ၣ် Eritrea တၢ်ဂဲၤလိာ်ထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့န့ၣ် တံာ်တာ်ဝဲ 29 နံၣ်မ့ၢ်နီၤ. အဝဲန့ၣ် Eritrea န့ၣ် မၤန့ၢ်က့ၤထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့ Ethiopia မ့ၢ်. ထံကီၢ်လၢမုၢ်ကီၢ် South Sudan တဘ့ၣ်န့ၣ် မၤန့ၢ်က့ၤအတၢ်သဘျ့လၢ Sudan မ့ၢ်နီၤ. အဝဲန့ၣ် တဲလၢအဖုၣ်လီၤမ့ၢ်နီၤ. ဆူညါတဘ့ၣ်ဒီး အဝဲန့ၣ် East Timor. East Timor တၢ်ဂဲၤလိာ်န့ၣ် နမ့ၢ်ကွၢ်ဃဲဃဲန့ၣ် စးထီၣ်ဝဲလၢ 1975 မ့ၢ် တၢ်ဂဲၤလိာ်နီၢ်ကီၢ်စၢ်လၢအ declare လီၤ independent လၢ 1975, ဒီးပတဲမးလၢတၢ်ကတိၤလၢလၢာ်န့ၣ် အဝဲန့ၣ် စးလၢအ declare တၢ်သဘျ့ဒီး ဂဲၤလိာ်ဝဲဒီး ပှၤသံဒီဒူၣ်ညါမ့ၢ် နၤဒုးယၤဒုးနၤခါခါဒီး ပတဲမးလၢ 2002 န့ၣ် အဝဲမၤန့ၢ်ဝဲတၢ်သဘျ့မ့ၢ်နီၤ. အဝဲန့ၣ် မၤန့ၢ်ဝဲတၢ်သဘျ့လီၤတံၢ်လီၤဆဲး ဒီးတၢ်ဂဲၤလိာ်န့ၣ် တံာ်တာ်ဝဲဒၣ် 27 နံၣ်မ့ၢ်နီၤ. ပတဲမးလၢတၢ် နာ်ဂ့ၤဒီးတၢ်ဂဲၤလိာ်န့ၣ် ပတဲလဲၣ် တံာ်တာ်ဝဲ 27 နံၣ်မ့ၢ်နီၤ. အဝဲန့ၣ် East Timor အဝဲန့ၣ် မၤန့ၢ်ဝဲတၢ်သဘျ့လၢ Indonesia မ့ၢ်နီၤ. ဒ်သိးယတဲမုၢ်ကီၢ်လီၤ နမ့ၢ်အဲၣ်ဒိးထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့န့ၣ် ကဘၣ်ဒီးထံကီၢ်နီၣ်တယၢ်, ကဘၣ်ဒီးထံကီၢ်အတၢ်ပနီၣ်, လီၤဆီဒၣ်တၢ်ပနီၣ်တခါအံၤန့ၣ် ပဒိၣ်သူဝဲမ့ၢ်, ဒီးအဝဲကဘၣ်ဝဲဒၣ်ဒီး ထံကီၢ်အမံၤမ့ၢ်နီၤ. ဆူညါတခါဒီးအဝဲန့ၣ် Montenegro. Montenegro န့ၣ် အကဲဝဲထံကီၢ်တဘ့ၣ်လၢ အဝဲဂဲၤလိာ်က့ၤဝဲထံကီၢ် ထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့မၤန့ၢ်က့ၤဝဲလၢ Serbia အိၣ်မ့ၢ်နီၤ. အဝဲန့ၣ်တခါဒ်နမ့ၢ်တဲဒ်ထီမ့ၢ်နီၤ. အဝဲန့ၣ် တၢ်လၢ Serbia တၢ်ဂ့ၢ်အီၤဒီး အဝဲန့ၣ်ဂဲၤလိာ်ဝဲထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့ အိၣ်ဒီးတၢ်စံၣ်စိၤတဲစိၤဖးယံာ်လံမ့ၢ်. နာ်ဂ့ၤအတမံၤတမံၤအိၣ်ဂ့ၤန့ၣ် အဝဲန့ၣ် Montenegro န့ၣ် မၤန့ၢ်က့ၤဝဲတၢ်သဘျ့ဖဲ 2006 နီၤမ့ၢ်, ဘၣ်ဂုာ်ကျဲးစၢးဘၣ်မၤဝဲတပှၢ်တၢၢ်ယံာ်လီၤ. အဝဲန့ၣ် ဘၣ် declare လီၤ independent ဒီးဘၣ်မၤဝဲတဆီတဆီမ့ၢ်နီၤ. အဝဲတၢ်တခါအံၤဒ်အဝဲမၤန့ၢ်ဝဲဒၣ်ဒီး အဝဲဒၣ်တၢ်စံၣ်စိၤထီတကဲးမ့ၢ်မ့ၢ်တနံၤကျိၤန့ၣ် မ့ၢ်မၤလီၤဂ့ၢ်ကျိၤမ့ၢ်နီၤ. ဆူညါတဘ့ၣ်ဒီး Kosovo. Kosovo နာ်က့န့ၣ် ကန့ၣ်ယ့ၣ်လီၤ နာ်က့ Kosovo န့ၣ် လၢခံကတၢၢ်န့ၣ် ပတဲလဲၣ် ဒ်နၤဒုးယၤဒုးနမၤတန့ၢ်အလီၢ်ခံလီၤန့ၣ် ပတဲလဲၣ် ပတဲမးလၢတၢ်ကတိၤလၢ Kosovo န့ၣ် ဖဲ 2008 န့ၣ် အဝဲ declare လီၤက့ၤလၢ independent ဖဲန့ၣ်မ့ၢ်, declare independent ဒီးဖဲန့ၣ် အဝဲမၤန့ၢ်ဝဲ ပတဲမးလၢ full recognize state ယ့ၣ်လီၤမ့ၢ်နီၤ. အဝဲန့ၣ်လၢခံလီၤန့ၣ် ပတဲမးလၢဖဲ 2013 န့ၣ် ဒီးအဝဲမၤန့ၢ်ဝဲဒၣ် တၢ်အၢၣ်လီၤတခါလၢ ခီမီ Kosovo န့ၣ် Serbia လၢမၤဆူၣ်အီၤတသ့လၢၤဘၣ်မ့ၢ်, ခီမီ ပှၤဟံးန့ၢ်အီၤ ပှၤမၤန့ၢ်အီၤတၢ်အုၣ်ကီၤတခါဖဲန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ. အဝဲန့ၣ် တၢ်စံၣ်စိၤတဲစိၤဒိၣ်ဖးယံာ်မ့ၢ်နာ်က့န့ၣ် ဒ်သိးယတဲမုၢ်ကီၢ်လီၤ တၢ်လၢနမၤန့ၢ်ထံသဘျ့ နအဲၣ်ဒိးထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့န့ၣ် န parent state မ့ၢ်ဂ့ၤ, န parent state မ့ၢ်ဂ့ၤ, န colonize ပှၤလၢအပၢနၤမ့ၢ်ဂ့ၤန့ၣ် နဒုးဒီးအီၤ နတဲသကိးတၢ်မ့ၢ်တန့ၢ်ဘၣ်ဒီး နဘၣ်ဘိးဘၣ်ရၤလီၤတၢ်သဘျ့လီၤမ့ၢ်. အဝဲန့ၣ် ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်အံၤမၤဝဲယါအံၤမ့ၢ်နီၤ. ဒီးပမ့ၢ်တဲတၢ်ကတိၤလၢလၢာ်န့ၣ် Kosovo န့ၣ် စးထီၣ်လၢအဝဲဘိးဘၣ်ရၤလီၤတၢ်သဘျ့လၢ 2008 ဝံၤလီၢ်ခံန့ၣ်ဒီး တံာ်တာ်ဝဲ 23 နံၣ်ညါလၢကန့ၢ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်အုၣ်ကီၤအဂီၢ်န့ၣ်မ့ၢ်နီၤ. ကန့ၢ်ဘၣ်ဝဲတၢ်သးလီၤပလိၢ်လၢတၢ်အုၣ်ကီၤအဂီၢ်န့ၣ် အဝဲန့ၣ် တံာ်တာ်ဝဲ 23 နံၣ်ညါ နီၢ်ကီၢ်တၢ်ဂဲၤလိာ်ဒီးအါန့ၢ်ဒံး 23 နံၣ်မ့ၢ်နီၤ. ပတဲမးလၢစးထီၣ်ဖဲဘိးဘၣ်ရၤလီၤတၢ်သဘျ့ဝံၤလီၢ်ခံဒီး အဝဲန့ၣ် တံာ်တာ်ဝဲ 23 နံၣ်မ့ၢ်နီၤ. ဆူညါတခါဒီး Biafra အဝဲန့ၣ် Biafra န့ၣ် ယပာ်လီၤဃာ်န့ၣ် အဝဲကဲထံပှၤတဒူၣ်လၢလီၢ်ကီၢ်ဝဲထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့လၢ Nigeria အိၣ်မ့ၢ်နီၤ. နာ်က့အီၤန့ၣ် စးထီၣ်လၢအဝဲဘိးဘၣ်ရၤလီၤတၢ်သဘျ့ဝံၤလီၢ်ခံန့ၣ် အဝဲဘိးဘၣ်ရၤတၢ်သဘျ့န့ၣ် နီၢ်ကီၢ်န့ၣ် လၢ 1956 လံန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ. 1966 န့ၣ် အဝဲဘိးဘၣ်တၢ်သဘျ့လံန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် ခီဖျိလၢခိၣ်နၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တဲတၢ်ကတိၤလၢလၢာ်န့ၣ် တုၤလၢဘိးဘၣ်တၢ်သဘျ့ဝံၤဒီး Nigeria ပဒိၣ်န့ၣ် လဲၤထူအီၤဒီးကျိၣ်ဒီးစ့လၢ်ကျါန့ၣ် အတၢ်သဘျ့န့ၣ် ပတဲမးလၢလၢာ်န့ၣ် အဝဲအထုးကွံာ်ဝဲဒၣ်တၢ်သဘျ့ ခီမီတစဲးဂဲၤလိာ်လၢၤဘၣ်ခိၣ်နၢ်သ့ၣ်ဘၣ်. နာ်က့န့ၣ် ပှၤလၢလီၢ်ကီၢ်ဂ့ၤထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့န့ၣ် အိၣ်ဒံးဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် အဂံၢ်ဘါ တဆူၣ်လၢၤဘၣ်မ့ၢ်ဃိလဲၣ်. တၢ်လၢနခိၣ်နနၢ်တတူၢ်လိာ်ဘၣ်ဘျီန့ၣ် နမၤန့ၣ် ကဲထီၣ်တၢ်ဂ့ၢ်ကီဖးဒိၣ်ညါမ့ၢ်နီၤ. အဝဲန့ၣ် ကဲဝဲတၢ်ကီတၢ်ခဲဒီး တုၤလၢခဲအံၤ ပှၤ Biafra ဝဲလၢအဲၣ်ဒိးထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့န့ၣ် အိၣ်ဒံးတၢ်တၢ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ခီဖျိလၢခိၣ်နၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တအဲၣ်ဒိးကနၣ်ဃုာ်လၢတူၢ်လိာ်လၢအဃိန့ၣ်ဒီး အဝဲန့ၣ် ကဲထီၣ်က့ၤဝဲတၢ်ဂ့ၢ်ကီတုၤလၢခဲအံၤလီၤမ့ၢ် ပှၤထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့န့ၣ် တလၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ်ဘၣ်မ့ၢ် တဲတၢ်ကတိၤလၢလၢာ်မ့ၢ်နီၤ. နာ်က့ဒၣ်အဘိးဘၣ်ရၤလီၤတၢ်သဘျ့ကနၣ်လီၤ. အဝဲန့ၣ်ဆူညါတခါအံၤန့ၣ် ပတဲဂၤလၢဆူညါထံကီၢ်ဆူညါတဘ့ၣ်ဂၤန့ၣ် အဝဲ Somaliland မ့ၢ်နီၤ. Somaliland န့ၣ် အဝဲန့ၣ် အဝဲလၢ ခီမီလဲၣ်လၢ ပှၤပၢတၢ်ပြးတၢ်ဝံၤလီၢ်ခံဒီး ပတဲလၢ colonize ဝံၤလီၢ်ခံဒီး အဝဲက့ၤမၤသကိးဝဲဒၣ်ဒီး Somalia မ့ၢ်နီၤ. က့ၤမၤသကိး Somalia ဒီး လၢခံလၢာ်န့ၣ် ထံၣ်ဝဲလၢတၢ်မၤသကိးန့ၣ် တမ့ၢ်လၢတၢ်ကဲဘျုးကဲဖှိၣ်တအိၣ်ဘၣ်အဃိန့ၣ်ဒီး ပတဲမၤတၢ်ကတိၤလၢလၢာ်န့ၣ် အဝဲ declare လီၤက့ၤ independent မ့ၢ်နီၤ. Somaliland န့ၣ် အဝဲ declare လီၤက့ၤ independent ဖဲ 1991 န့ၣ်မ့ၢ်နီၤ ဒီးအဝဲဂဲၤလိာ်ဝဲတုၤခဲအံၤလီၤ. နာ်က့န့ၣ် တၢ်လၢတၢ်လီၤဆီအိၣ်ဒီး Somaliland တခါအံၤဒုးန့ၣ် အဝဲဒၣ်ဖဲ 2022 န့ၣ်ဒီး အဝဲခီဖျိအဝဲဂဲၤလိာ်ဝဲဒၣ်လၢကျဲမုၢ်ဂီၢ်အံၤတဲတၢ်သၢခါန့ၣ်ဒီး United States MTA န့ၣ် အဝဲန့ၣ် အမဲရကၤန့ၣ် တူၢ်လိာ်လၢခံအီၤလၢ security sector မ့ၢ်နီၤ. တၢ်ဘံၣ်တၢ်ဘၢ အဝဲန့ၣ် အမဲရကၤကဟ့ၣ်အီၤ Somaliland နာ်က့အီၤဒုး တၢ်တပာ်ပနီၣ်အီၤလၢ အတကဲဝဲ full recognize ဘၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ unrecognized status မ့ၢ် တၢ်လၢ Somaliland န့ၣ် အဝဲန့ၣ်အိၣ်ဒီးကစၢ်နီၢ် ထံကီၢ်နီၢ်တယၢ် အိၣ်ဒီးပဒိၣ်ပပှၢ် အိၣ်ဒီးအမံၤအသၣ် အိၣ်ဒီး passport အိၣ်ဒီးကစၢ်စ့ခဲလၢာ်လီၤ အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ. အဝဲန့ၣ်န့ၣ်ဒီး အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ အဝဲဒၣ် partial recognize အပူၤလီၤမ့ၢ်နီၤ. တအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ full recognize ဘၣ်. နာ်က့န့ၣ် ဒ်သိးယတဲမုၢ်ဂီၢ်လီၤ ဖဲ 2022 န့ၣ် အဝဲမၤန့ၢ်ဝဲဒၣ် US ပတဲလဲၣ်လၢ MTA မ့ၢ်နီၤ အဝဲ NDA မ့ၢ် National ဝဲဒၣ် Defense ဝဲဒၣ် Associate Acts မ့ၢ်နီၤ. ဘၣ်ဃးလၢ တၢ်ဒီသဒၢတၢ်အုၣ်ကီၤန့ၣ် Somaliland မၤန့ၢ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်မ့ၢ် ဂဲၤလိာ်ဝဲဒၣ်တပှၢ်တၢၢ်လီၤ ခါမ့ၢ်နီၤ. အဝဲန့ၣ်တၢ်ဘျုးလီၤ. တၢ်လၢအဲၣ်ဒိးတဲဘၣ်ဃးလၢ ထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့တၢ်ဂ့ၢ်မ့ၢ် အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ဒၣ် general knowledge လီၤ အဃိန့ၣ်ဒီး ပှၤလၢမ့ၢ်အဲၣ်ဒိးသ့ၣ်ညါတဂၤဂၤ သုဆဲးကျိးယၤသ့လီၤမ့ၢ်နီၤ, မ့ၢ်အဲၣ်ဒိးသ့ၣ်ညါထီၣ်န့ၣ်မ့ၢ်နီၤ.